Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nte le mu Arafaŋ Idrissa Maroŋ, Kombo Tanje. N be Seex Ahmad Bamba kanuntewolu niŋ a la yaamaroo moyilaa moolu bee muumee kontonna. N be misilimoo bee kontonna. N be kontondiroo dii la Numu Daabo la. Ɲiŋ kamma la itolu le keta moo ti mennu lafita puru nte fanaa ye duŋ ɲiŋ kafoo kono. Wo keta n bulu seewoo ti, aniŋ Lamini meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ kuwolu kunna, a naata teesiti fanaa fo hani fo a ye n na namba soto ka n dundi kafoo kono. Seex Ahmad Bamba Daraame meŋ fanaa bota banke wo la teŋ saayiŋ, ŋa a la banke kaŋolu lamoyi, ŋa a tentu, ŋa a jayi, aniŋ moolu mennu bee be ate nooma saata la, aniŋ mennu mulunta ka ate. N be wolu fanaalu bee muumee tentu la, n be i jayi la. N be salaamuroo niŋ kontondiroo meŋ niŋ seewoo be kafuriŋ, n be a dii la Seex Saadibu la Buyba aniŋ a kanuntewolu bee muumee. Seexu Jaasoŋ Tuure, nte de ŋa a je luŋ meŋ, wo luŋ ne n sonta a ma, wo luŋ ne ŋa a kanu, wo luŋ ne ŋa a muta n karamoo ti fo n be bii siyo meŋ to. Aduŋ n be bulariŋ a nooma fanaa, n be a la yaamaroolu kantandi la, n be a la fatandiroolu kantandi la, fo janniŋ Ala be a ke la n be futa la n na luŋ labaŋo ma. Seexu Jaasoŋ Tuure, a ye Gambiya moo jamaa baa moone, a kanata. Seexu Jaasoŋ Tuure, nte be meŋ fo noo la a la kuuɲaa to, a si ke noo wo mu domandiŋ ne ti jee, kaatu Seexu Jaasoŋ, a la kisatoo jamaa be n bulu. N be lafi la, niŋ ŋa kenoo soto, n be meŋ yitandi la ɲiŋ kafoo moolu la, wo le keta nte la Seexu Jaasoŋ Tuure jeɲaa ti aniŋ n na a mutaɲaa, n si fendiŋ yitandi jamaanoo misilimoo bee muumee la, Seexu Jaasoŋ Tuure mu meŋ ti. Moo meŋ ye Seexu Jaasoŋ Tuure la kibaaroo sindi nte ma, wo le mu Baakari Maane ti, wo tarata a bulu Buyba jee. Wo tarata a bulu Buyba jee, n binkimaa diŋo le mu wo ti, wo le naata n tara jaŋ, a ye Seexu Jaasoŋ Tuure kibaaroo fo n ye, a ye a la alihaaloolu fo n ye. N ko a ye niŋ Ala sonta n be futa la ɲiŋ moo ma le ŋa naa a je. Kaatu niŋ i bota moo bulu, niŋ i naata a ɲoŋ doo kibaaroo moyi, i ka a loŋ ne muŋ moo le mu. Nte la karammoomaa mu Kara Yusufa Jaata le ti, Ɲaani Kayayi. Kara Yusufa, ŋa alihaaloolu mennu loŋ a to, ŋa mankutoolu mennu loŋ a to, ŋa a je ko Baakari ka wo le fo n ye Seexu Jaasoŋ Tuure la kuwo to. N naata wuli jaŋ ne n na kafuɲoo ma ka taa mooroo siyaare Buyba. Kabiriŋ n futata jee, ŋa siloo dantee Baakari ye, a tambita n ɲaato, n taata ŋa salaamuroo ke daameŋ to, wo tuma suturoo be n niŋ Seexu Jaasoŋ teema, n maŋ a je foloo. Ŋa salaamuroo ke, a ko n ye Maroŋ. N ko a ye ite jaaraŋ ko, ite nte loŋ ɲaadii le fo ka a fo n ye Maroŋ, i maŋ n je foloo? A ko n ye ay. A ko n ye fo ite le faa nte Fode Ansu Maroŋ ti Ɲoomi Berendiŋ? N ko a ye haa. A ko n ye fo ite nte a diŋ labaŋo ti Idrissa? N ko a ye haa. Foɲoo ye n maa, ŋa a loŋ ko ŋa muŋ moo siifaa le je bii, ŋa moo siifaa jumaa le je. Moo meŋ n na a jewo, a keta n bulu seewoo ti, a keta n bulu jikoo ti, a keta n bulu hamoo ti, ka bula ɲiŋ moo nooma, wo luŋ ne ŋa a muta n na sondomoo la, ka a ke n karamoo ti. Nte la Seexu Jaasoŋ Tuure jeɲaa aniŋ n na a mutaɲaa, wo le doo mu ɲiŋ ti, n si meŋ yitandi kafoo moolu la. Seexu Jaasoŋ Tuure, n si fendiŋ fo a la kuluuruɲaa to. Misilime kuluurulaa siyaata baake mennu ye a loŋ ko i be kuluuroo la Ala la siloo kaŋ. Bari nte ŋa Seexu Jaasoŋ Tuure, ŋa a la kuluuroo je alihaaloo meŋ ɲaama, n maŋ naa kuluurulaa jamaa je wo siloo kaŋ, wo ye n na jikoo niŋ n na mutaroo bambandi ka a lafaa Seexu Jaasoŋ Tuure la kuwo to. Seexu Jaasoŋ Tuure, a la dimbaayaalu, a ye i kuluu meŋ na, wo le mu Alkuraana karaŋo ti. A ye i kuluu meŋ na, wo le mu Alkuraana karaŋo ti. Soomandaa kuɲaa naani, taalibe keebaalu. Wuraaroo kuɲaa saba, tili wo tili le mu wo ti, samaa, tilikandi. Niŋ i ye meŋ fo Seexu Jaasoŋ Tuure ko i be a hamendi la kuu la, ka a fo i ye ali taa Alkuraanoo karaŋ. Taalibe keebaalu tarta sabatiriŋ ɲiŋ ne kaŋ, taalibendiŋolu, a ye wolu kuluu meŋ na, wo le mu salaatu alaa nabii ti. Hani niŋ i ye kuu ke meŋ ɲanta busoo sii la i ma, hani niŋ Seeku Jaason faŋo le ye yaamaroo ke ko ali i busa, a si naa muru a koo, a ye ko ali i tu jee, ali i kumandi ɲa naŋ. Niŋ i naata, a ye Allahumma saloo yirika baa laa i kaŋ, i be sii la, i be wo le ke la, fo janniŋ i be wo adadoo timmandi la, bari hani a maŋ ke taa kiliŋ ne la, a si a fo i ye kiliŋ ne tuta jee. Wo taata fo i ye a loŋ ko dindiŋolu dammaa ka ɲoo yaamari ɲiŋ na ko, niŋ i be kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko a si busoo sii ali ma, i buka a fo i ye ko niŋ i ye busaroo sindi moolu ma. I ka a fo i ye le ko, wallahi, niŋ i ye Allahumma saloo sii moolu ma bii, niŋ n taata karandiroo ɲinoo la, n be kuu meŋ ke la i la. Woto, wo mu kuluurulaa le ti, kuluurulaa meŋ ye a loŋ ko a la kuluuru ɲaa ɲiiɲaata, a la kuluuroo barakata, a la kuluuroo keta baaroo ti meŋ ye a loŋ ko misilime alifaalu bee ɲanta sabati la wo le kaŋ, misilime maralilaalu bee muumee, biriŋ fondinkee fo ka taa bula keebaalu la, a bee ɲanta sabati la ɲiŋ taraŋ siloo kaŋ. A si ke ite alifaa ye neema ti duniyaa niŋ alikiyaama, a si ke i la kuluu feŋolu ye daajiku ɲimmaa ti i be baluu la meŋ kaŋ, fo janniŋ Alla Taalaa la kiliroo be sii la meŋ ma. Woto ɲiŋ kafoo, moorikee meŋ banke, meŋ keta Sa Amadu Bamba ti, n be Alla Taalaa daani la, fo Alla Taalaa si n jarabi ɲoo kanoo la, n be Ala daani la, fo Alla Taalaa si n jarabi ɲoo kanoo la, n be Ala daani la, fo Ala si n jarabi ɲoo kanoo la, n be Ala daani la, ko mooroo ye a banke ɲaameŋ na, Ala kana haasidiyaa duŋ moo kiliŋ sondomoo to meŋ be ɲiŋ kafoo kono, aniŋ meŋ be ɲiŋ kafoo ye banta la. N be Seexna Seex Saadibu kontoŋ na, n be a siyaaree la, Buyba. N be tentoo niŋ jayiroo sindi la a ma. A ye wakiiloo niŋ fankoo meŋ ke ɲiŋ siyaaree tambi la, alihaaloo meŋ a wakiilita a kaŋ, a koleyaata ɲaa wo ɲaa, a sabarita a kaŋ, a ye a taamandi a ɲaa ma ko a faa ka a taamandi ɲaameŋ na, fo Ala ye a ke beŋo lakuraata. Woto n be wo tentoo niŋ jayiroo niŋ kontondiroo sindi la a ma, n te futa noo la meŋ daŋo to. N be a fo la jamaa moo bee ye ko, ɲiŋ ne mu nte la kumakaŋ foloo ti, ŋa meŋ fo ɲiŋ kafoo kono, bari nte la kuma ɲiŋ kafoo kono sababoo wo le mu Numu Daabo ti aniŋ Lamin Tuure. Wo tuma n be a fo la kafoo moo bee ye ko, assalaamu alaykum wa rahmatullahi taalaa wa barakaatuhu. Assalaamu alaykum. Jaason Tuure la taaliboolu la kafoo, a kanunteewolu la kafoo, a lonnaalu la kafoo, n be ali bee kontoŋ na, n be duwaa la fanaŋ. Fo Ala si n so kayiroo la duniyaa to, a si n so kayiroo la alikiyaama. Bari niŋ i ye a moyi landa farasoo, a farasita feŋ ne bala de. Komi kumalaa ye ɲiŋ fo, ko ka mooroo la historyolu saata, mennu be duŋ na, i si a loŋ i be duŋ na meŋ kaŋ. Hani kabii meŋ muruta naŋ kafoo kono, ka kacaa kafoo moolu fee, aniŋ kafoo moolu ye mennu be banta la. Seeku Jaason Tuure, a la silisila too, n lafita wo le yitandi la kafoo moolu la aniŋ baadiŋ misilimoo bee. Seeku Abdurahmaan, Seeku Lamin Jaason Tuure, a too faŋo mu Lamin le ti. Seeku Jaason Tuure too faŋo mu Lamin le ti. Bari a la silisila too bota naŋ daameŋ, wo le kumaasita Seeku Fode Baakari Tuure la. Seeku Fode Baakari Tuure, wo ye meŋ banke, wo le mu Buyba Tuure ti. Buyba Tuure, wo ye meŋ banke, wo le mu Seekuba Tuure ti. Wo Seekuba Tuure, wo ye meŋ banke, wo le mu Seeku Naaraŋ Tuure ti. Wo le beleta Badibu Kubandaar. Wo Seeku Naaraŋ Tuure, wo le banketa Seeku Moodu Tuure Baa la. Seeku Moodu Tuure Baa, wo le banketa Seeku Kadiri Tuure la. Wo Seeku Kadiri Tuure, wo le banketa Seeku Lamin Tuure la. Wo Seeku Lamin Tuure, i ka a fo le Seeku Jaason Tuure. Ɲiŋ ne mu seexoo la silisila too ti, ŋa meŋ doo kalamuta alifaalu la bankewo to. A la lasiloo taamata teŋ ne. Wo tuma baadiŋolu, baadiŋ misilimoolu, niŋ meŋ ye ɲiŋ kuwo kalamuta, i si a safee noo, i si a kalamuta Seexuna la taraŋ siloo naata teŋ ne. N be duwaa la ɲiŋ kafoo la barakoo niŋ a la sabatoo la, aniŋ kafoo moolu la ɲoo kanoo niŋ i la ɲoo buuɲaa. Tuma doo niŋ ɲaasotoo keta, n bi naa a je la ko kibaaroo jamaa si naa soto noo seehoo la kuuɲaalu to, n ŋa mennu domandiŋo kalamuta. Kaatu Seeku Jaasoŋ Tuure, a jeelaa bee maa loŋ de. Aduŋ mennu fanaalu ye a loŋ, a fembaa ye mennu loŋ Seeku Jaasoŋ Tuure la kuwo to, wo mu domandiŋ ne ti jee. Wo to n be a folo la alu ye, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yoo, alhamdulillahi rabbil alamin. N ŋa Ala tentu, Mansabaa subhanahu wa taala. Baawo fooroo ate la nafaa mu meŋ ti, a fota mennu ɲaa la, walla mennu be a lamoyi kaŋ, aniŋ mennu minaa puru ka a loŋ muŋ ne keta. Kumakaŋo ɲiŋ ka nafaa ke wolu moolu fanaŋ na baake. Kaatu ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko taarikoo ɲiŋ, ŋa a loŋ history le mu, meŋ ye a loŋ faniyaa hani jaajee kesoo ti jee. A bee be sabatiriŋ tooɲaa le kaŋ, a bee mu tooɲaa le ti. Wo le la n nene ŋa a fo n na diyaamoo kono, n ko niŋ n bi naa puru ka diyaamu Seeku Jaasoŋ Tuure la kuwo la, a ye kaawakuwolu meŋ ke n ɲaa la, n si wolu yitandi noo moolu la le, n si a fo noo moolu ye n na fanaŋ. A keta mintoo le, aniŋ a keta ɲaadii le. Bari meŋ kummaayaata a bee ti fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, Seeku Jaasoŋ Tuure kuluuroo ke ɲaadii le, Seeku Jaasoŋ Tuure baluuta ɲaadii le. Ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a kacaa moo wo moo ɲaa la, i ye i yaaka Seeku Jaasoŋ Tuure la, m maa fo a ye makaamoo meŋ soto, i be wo le soto la. Bari duniyaa moolu si ke, duniyaa moolu si dahaa. Daliila jumaa kaŋ, niŋ a siifaa siyaata, duniyaa si tenkuŋ, duniyaa ye kayiroo soto, ɲaatotaa meŋ ye a loŋ ko n ka a ɲini, a si soto noo sooneeyaa kono. Jaasoŋ na kuluuroo, komeŋ n na alifaabaa ɲiŋ Maroŋ ka a fo ɲaameŋ, wo le mu tooɲaa ti. Aniŋ biriŋ a futata Seeku Jaasoŋ Tuure ma, a ye a kumandi, a ye a tara a niŋ Seeku Jaasoŋ Tuure maŋ ɲoo je, a ye salaamuroo ke, Seeku Jaasoŋ Tuure ye a kumandi a kontoŋo la. A naata a fo a ye ko, je, ite maŋ nte je foloo, i ka n kontoŋo fo. A ye a too fo, a naata a la wuluulaalu fanaŋ too fo a ye. Wo to wo ye meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko Seeku Jaasoŋ Tuure, niŋ i ka a waliŋ, a ka i je le, i mu meŋ ti a ka a loŋ ne. Niŋ i bota i yaa doroŋ, a ka a kalamuta le ko i ka ate le waliŋ. A ye wo yitandi n na le kenebaa to, a ye a fo moolu ye n na fanaŋ. Kaatu ŋa a seedeyaa kara jamaalu le la, moolu ka naa jee duwaa ɲinoo la, niŋ i futata a ka a fo i ye ko, taa salijiyo muta i taa subaa sali. Niŋ i maŋ subaa sali, n te diyaamu la i ye, walla n te duwaa la i ye. Ŋa a je wo moolu buka wo kumoo soosoo, i ye a tara fo wolu ka ke moolu le ti mennu ye a loŋ ko i buka subaa sali ne i yaa. Bari i ka naa le i ye naa futa Seeku Jaasoŋ Tuure ma, i ye a fo a ye duwaa, a si naa a fo i ye, ali taa subaa sali foloo. Wo to niŋ i wulita i la buŋ kono doroŋ, i ye i kuŋo tiliŋ Seeku Jaasoŋ Tuure yaa la, a ka a kalamuta le ko kaari ka naa le. I ka taa haajoo meŋ na, a ka a kalamuta le. A ka a loŋ ne wo haajoo ɲanta jaara la, fo a te jaara la. Kaatu n ŋa wolu siifaa jamaalu le fanaa je Buyibaa. Keendiŋo doo ye palaasoo doo ɲini, Seeku Jaasoŋ Tuure la taaliboo le mu. N ka ɲiŋ meŋ fo, moolu be kafoo kono jaŋ mennu ye a loŋ ko a keta i ɲaa la le, i bota a kalama. A ye palaasoo doo ɲini, mansakundaa palaasoo le mu. A ye a fo Seeku Jaasoŋ Tuure ye. Seeku Jaasoŋ Tuure naata a fo a ye ko, n be duwaa la i ye. A ye kewo ɲiŋ bula, a taata. A bi jee, a bi jee, fo i naata palaasoo ɲiŋ dii moo koteŋ na. Kewo ɲiŋ maŋ naa palaasoo soto. A ye a tara a niŋ Seeku Jaasoŋ Tuure dunta kuu jamaabaalu le kono, wolu duwaalu jaabita, i keta a ɲaama Seeku Jaasoŋ Tuure ye a fo a ye ɲaameŋ. Bari ɲiŋ palaasoo meŋ a ye a ɲini, meŋ ye a fondi wo la, wo kuwo ye a jaahali, baawo a ye a fo Seeku Jaasoŋ Tuure, Jaasoŋ ko a ye, n be duwaa la i ye. A naata naa siloo parendi, biriŋ wo kuwo keta, a naata faama Seeku Jaasoŋ Tuure yaa la fo kari saba kontoo ɲoŋ. A ye a tara meŋ ye a tinna a maŋ palaasoo ɲiŋ soto, wo kuwo dimiŋ naŋ a be a sisoo kono. A naata a kafuɲoo dantaŋ kumandi puru ka naa ka taa futa Seeku Jaasoŋ Tuure ma. Jaasoŋ Tuure be Jaara Buyibaa, itolu naata fo Sooma garaasoo kono, i be kumoolu fo kaŋ Seeku Jaasoŋ Tuure la kuwo to. Moolu ko waliyo le mu de, bari a ye nte jaakali le, n ko a ye ɲiŋ palaasoo daani n ye Ala bulu, a fele n foota palaasoo ɲiŋ na. Bari a ye a tara kewo ɲiŋ niŋ Jaasoŋ Tuure denta kuu jamaabaalu le la, wolu ka ke le ko a ɲanta ke la ɲaameŋ, ko ate lafita a la ɲaameŋ. Biriŋ a ye ɲiŋ kumoo fo Sooma garaasoo kono a kafuɲoomaa ɲolu ye, i ye i daa sayinkaŋ ɲiŋ kumoo le kaŋ, ka i daa suuɲaa ɲiŋ kumakaŋo la, i bulata motoo la wo le ɲaama puru ka naa Seeku Jaasoŋ Tuure yaa Jaara Buyibaa. I futata Seeku Jaasoŋ Tuure ma a be siiriŋ daameŋ, i ye a kontoŋ, a ye i ŋuura ɲiŋo kono, a maŋ i danku baake. Wo kuwo naata i kutuma fiŋ, i naata a ɲininkaa, ntolu ŋa muŋ ne ke meŋ ye a tinna biriŋ ŋa i kontoŋ, i maŋ paree puru ka moolu danku? A ye meŋ yitandi la, a ko i ye: ali ye meŋ fo, ŋa a kalamuta le. Bari nte faŋo maŋ a loŋ nte mu meŋ ti de. Bari ali ye meŋ fo Jaara Sooma garaasoo kono, ŋa wo kalamuta le. Bari n si kuu kiliŋ yitandi ali la, wo le mu ɲiŋ ti, kaari, i ye palaasoo meŋ ɲini Mansakundaa la, palaasoo meŋ i ye a ɲini, a maŋ ke siimaa la palaasoo ti. Wo le ye a tinna n maŋ Ala daani a la. Niŋ ŋa Ala daani puru i ye ke wo palaasoo to, i be ke la jee. Bari siimaa palaasoo nte, wo le ye a tinna n maŋ Ala daani a la. Ali ye meŋ fo ŋa a moyi le, bari ko nte mu weli ti walla n maŋ ke weli ti, Ala ye meŋ loŋ, wo kaaɲanta. Palaasoo ɲiŋ, a ko a ye, i si i hakiloo tu meŋ be palaasoo ɲiŋ taa la, i ye a juubee. Niŋ a siimaayaata wo palaasoo to, wo to ali ye meŋ fo nte ma, wo le mu n soŋo ti, n maŋ ke weliyoo ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N be moolu bee kontoŋ na. Yoo, alhamdulillahi. Ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu la, Sheikh Jassong Touray diŋolu, ka naa fo Sheikh Jassong Touray la taaliboolu. Moo be daa wo daa, n be bee kontoŋ na, ali toolu aniŋ ali kontoŋolu la. Aniŋ ali baadimmaa le mu, Pata Kaɲi. Wo duŋ hani saayiŋ n be tenteŋ na Sheikh Jassong Touray la history le la, n be muru la wo le kaŋ hani bii. Sheikh Jassong Touray, ko ŋa a fo ɲaameŋ to, a wuluuta Jaara Jassong ne, a naata Jaara Sooma, a karanta wo le to. March karoo kono, 1948 saŋo kono. March 1948, a naata taa Jaara Sooma, ka taa londi ɲinoo la jee. A karanta meŋ bulu, wo le mu Usman Daabo ti, Sheikh Usman Daabo. So, doolu ka a fo a ye ko Sooma Daabo. Jamaa ka a fo a ye ne Sooma Daabo. Bituŋ aniŋ a be jee le, aniŋ taalibe jamaa be ɲoo kaŋ jee, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Aniŋ wolu be nuŋ ɲoo kaŋ jee le. Buyiba saatewo kono, walla Sooma saatewo kono, Sheikh Jassong Touray naata sanji 20, kari 11, a naata wo le soto Sooma saatewo kono, taalibendiŋyaa la Sheikh Usman Daabo yaa jee to, janniŋ wo ka naa bula, ka move naŋ ka naa Jaara Buyiba. A be nuŋ wo to waatoo meŋ na, i ye a yitandi ko wo tumoo i fallaŋ fula le be jee, walla Lamin Touray fula, wo le be Sheikh Usman Daabo yaa Sooma jee to. Lamin Touray doo, wo bota Pakaw Touray Kundaa le, Lamin Touray doo, wo bota Jaara Jassong ne, wo le mu Sheikh Jassong Touray ti. Wo le naŋ ko ate faŋo too kendoo faŋo mu Lamin Touray le ti, walla Laŋ Touray, a fallaŋ Touray, a too kendoo mu wo le ti. Saŋo meŋ ne a la musoo banta 1955, wo sanji kiliŋo kono le mu Sheikh Usman Daabo, luŋ kiliŋ naata soto 1955 saŋo kono, a ye a kii Jaara Baro Kundaa ka taa seefu moori keebaa yaa jee, meŋ keta Kaŋ Kalifa Jaabi ti. Kabiriŋ Sheikh Jassong Touray futata Kaŋ Kalifa Jaabi ma, a naa i ɲoo kontoŋ, wo naata a ɲininkaa, i too ndii? A naata a fo a ye ko, nte too mu Landiŋ ne ti. Landiŋ, n too mu wo le ti, doolu si a fo Tuurendiŋ. Kaŋ Kalifa naata a fo a ye ko, kabiriŋ a ye a juubee be duŋ duuma fo santo, a ko a ye ko, jumaa le ka a fo ite ko Landiŋ, walla jumaa le ka a fo ite Tuurendiŋ? Ite maŋ ke moo la dindiŋ ti, moo maŋ ɲaŋ na a fo la ite ye Tuurendiŋ. So, Sheikh Jassong Touray naata explain a ye ko meŋ ko, daliiloo meŋ ye a ne i ka a fo n ye ko Landiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu moo fula le be jee, n bee mu too kiliŋo le ti, n bee mu kontoŋ kiliŋo le ti. Bari wo doo le nuŋ kutanta n ti, ate le warata n ti, ate le jamfata n ti. So, wo daliiloo le ye a tinna i ka a fo a ye Tuure Baa, walla i ka a fo a ye Lambaa, i ka a fo ate Landiŋ, walla i ka a fo ate Tuurendiŋ. Ko meŋ wo la waroo niŋ a la jamfoo, i ka a fo a ye ko Lambaa, ate la waroo dooyaa kaŋ, i ka a fo a ye ko Landiŋ walla Tuurendiŋ. Kaŋ Kalifa naata a yitandi a la ko, bari wo be jee ɲaa wo ɲaa, Landiŋ, moo la dindiŋ te ite ti, moo maŋ ɲaŋ na a fo la ite Landiŋ. Wo to niŋ i muruta, n be i samba la i karammoo kaŋ, i si a fo a ye ko nte ko, a si feeroo bee ke i ye too doo ɲini i la, i kari i kana a fo i ye ko Landiŋ. A naata a yitandi a la ko, nte te wo fo noo la n karammoo ye, baawo karammooyaa maŋ feeyaa. Wo tumoo le mu, a naata a fo a ye ko woto saayiŋ, nte be leetaroo safe la ŋa a dii i la, niŋ i taata i si wo dii karamoo la. Kaŋ Kalifa naata naa leetaroo safe, a ye a dii Seeku Jaasoŋ Tuure la, ka a dii a karamoo la meŋ keta Seeku Usmaan Daabo ti, ka a yitandi a la ko i kana a fo a ye Seeku, i kana a fo a ye koteke Landiŋ, i kana a fo a ye Tuurendiŋ, i ye a fo a ye ko i ye too doo ɲini a la. Bituŋ wo too ɲinoo ɲiŋ, biriŋ Seeku Jaasoŋ Tuure niŋ wo kibaaroo futata a karamoo maa ma meŋ keta Seeku Usmaan Daabo ti, i naata naa sii, i ye hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ, i ye a je ko woto saayiŋ meŋ bota Pakaaw, n ka taa a fo wo ye Pakaaw Tuure, ate meŋ bota Jaasoŋ, n ka taa a fo ate ye Jaasoŋ Tuure. So, i naata naa a fallanto bondi kunto teŋ ne, i ka taa a fo ate ko Jaasoŋ Tuure, meŋ bota Pakaaw, i ka a fo wo ye Pakaaw Tuure. So, i naata naa Tuure baa aniŋ Tuurendiŋ, i naata wolu bondi kunto, i ka a fo a ye Pakaaw Tuure, i ka a fo ate Jaasoŋ Tuure. Ɲiŋ ne ye Jaasoŋ Tuure too sii Seeku Jaasoŋ Tuure kunto, kabiriŋ waatoo meŋ na a be karaŋo la Jaara Sooma, Seeku Usmaan Daabo yaa jee. Bituŋ, Ala baraka baake, n be moolu bee kontoŋ na, be lamoyi kaŋ. Tumandoo baa to, n be a kata la baake, n niŋ moolu ye ɲoo moyi mennu be ko Paa Saanoo ɲolu, meŋ keta Saanoo keebaa ma a too bulandi noo. Tumandoo baa to n niŋ i be ɲoo moyi la le, ka taa Mustafa ɲolu, puru ɲiŋ kamma la ko n si a kata noo, ŋa na effort ɲolu bee ke kiliŋo ti. Wo le mu n be maakoyiroolu meŋ bee la, Banfa Saanoo, n be a kata la, nte fanaŋ be Birikaama Manduwaari le, n be a kata la fo n si ɲoo je noo. Ɲiŋ kamma la ko moo koteŋolu meŋ bee be jee, n si futa noo moo wo moo ma, n be a kata la ŋa futa i ma. Ɲiŋ kamma la meŋ be safeeriŋ ntolu bulu, aniŋ moolu be atolu daa, a keta mennu ɲaa la, a fota mennu ɲaa la, n si kumakaŋolu bee kafu ɲoo ma, ŋa i bee ke kiliŋo ti. Ɲiŋ kamma la ko n bee la ŋaniyoo mu meŋ ti, n si a soto noo, Mandinkoolu ko kuluŋ-bulandilaa bee ŋaniya kiliŋ. Ntolu fanaŋ ŋa ɲiŋ bukoo safoo kumaasee kabiriŋ sanji 5 koomanto, n si a fo sanji 4 koomanto ɲinaŋ, ŋa bukoo safoo kumaasee aniŋ bii teema, n be a naa be ɲoo la le. Bari tumandoo baa to, ɲiŋ ne be diyaa la n ye, niŋ ŋa ɲiŋ alifaa kendemaalu fanaŋ soto, mennu be ko Alhaji Esa Daabo ɲolu, mennu be ko Banfa Saanoo ɲolu, mennu be ko Mustafa ɲolu, aniŋ wolu ɲoŋ jamaalu mennu ye a loŋ. Yoo, puru ka kacaa kumaasee, n be a fo la le ko Seeku Jaasoŋ Tuure, a wuluuta Jaara Jaasoŋ ne, Jaara Tiliboo bankoo kaŋ, a wuluuta. Kibaaroo le ye a yitandi n na fanaŋ ko Seeku Jaasoŋ Tuure a ye moo meŋ jaara Buyiba saatewo kono, ŋa moo meŋ confirm noo saayiŋ saatata fo moo. Yoo, puru ka kacaa kumaasee, n be a fo la le ko Seeku Jaasoŋ Tuure, a wuluuta Jaara Jaasoŋ ne, Jaara Tiliboo bankoo kaŋ. A wuluuta kaabiiloo meŋ to, wo le mu Tuure Kundaa ti. A wuluuta kordaa meŋ kono, wo le mu Buyiba Kundaa ti. Jaara Jaasoŋ saatewo kono, Jaara Tiliboo, Mansa Konko bankoo kaŋ, LRR, The Gambia, West Africa. Seeku Jaasoŋ Tuure, kibaaroo ye a yitandi n na, ŋa meŋ soto a la karoo la, ye a yitandi n na ko a wuluuta 1921, Jaasoŋ saatewo kono. A naata faa Jaara Buyiba 1991. Woto niŋ i ye wo juubee, wo ye a yitandi ko Seeku Jaasoŋ Tuure, a ye sanji 70, a ye wo le baluu Ala la mansabaayaa kaŋ. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a dindiŋyaa bee ke Jaasoŋ saatewo le kono. Aduŋ i ye a loŋ tooɲaa folaa le la, i ye a loŋ moo le la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo saŋara ti. I ye a loŋ moo le la meŋ ye a loŋ ko a namaanaŋ kamfaa moo bulu. Aduŋ i ye a fo ko a niŋ moo la fitina fanaŋ namaanaŋ siyaa hani kabiriŋ a la wo dindiŋyaa waatoo to. Kibaaroo le ye a yitandi n na fanaŋ ko Seeku Jaasoŋ Tuure a ye moo meŋ jaara Buyiba saatewo kono, ŋa moo meŋ confirm noo saayiŋ saatata fo moo 353. Moo 353, a ye meŋ jaara, walla meŋ futata a ma jaaraloo ɲinoo la kabiriŋ Gambia jaŋ, Senegal, ka taa fo Guinée-Bissau. Seeku Jaasoŋ Tuure, a faamaa wo le mu Afaŋ Laŋ Tuure ti. A baamaa wo le mu Maamaŋ Jambu Kaaɲi ti, aduŋ i bee mu Jaasoŋ diŋo le ti. A la too faŋo ate Seeku Jaasoŋ Tuure, i ka a fo a ye ne Laŋ Tuure, wo le mu Laamin Tuure, wo le mu ate Seeku Jaasoŋ Tuure too faŋo ti. A munta ko Kaŋ Kalifa, wo le ye Jaasoŋ Tuure too dii a la, tumandoo baa to kacaa be futa la woto le ɲaato domandiŋ. Seeku Jaasoŋ Tuure, a la family history, a la forefather i ka a fo meŋ ye ko Moori Tuure. Wo Moori Tuure, wo le mu Jaasoŋ na mama naaninjaŋo ti. Wo Moori Tuure, wo fanaŋ bota Jaasoŋ ne, wo le mu ate mama naaninjaŋo ti. Ate Moori Tuure, i la kacaa to i ye a yitandi ko a ye gaadiinoo le soto nuŋ, gaadiina baa saatewo kono kooma jee, i la kordaa kooma jee. Wo gaadinoo ɲiŋ to jee, a ka jaatoo le ke jee, aniŋ menteŋolu, a ka wolu le ke jee. Bari a naata a ka a tara ko feŋ ne ka fuwakoo jee, ka jaatoolu ɲiŋ kati, walla ka menteŋolu ɲiŋ kati. So, wo kamma la ate Mori Ture naata naa feeroo taraapoo landi pour ka a je ko a be suŋo ɲiŋ muta la ɲaameŋ. Yoo, luŋ doo a naata taa gaadinoo ɲiŋ to, a be maaboriŋ jee, a naata naa a je, musoo naata ka naa gaadinoo ɲiŋ to ka feŋolu kati jee. A naata musoo ɲiŋ meŋ tara jee, wo naata ke jina musoo le ti. Wo le naata ka naa gaadinoo ɲiŋ to ka feŋolu kati. A naata musoo ɲiŋ muta, wo le mu jina musoo ɲiŋ ti, a ye a muta. A naata a yitandi a la ko m be i faa la le. Bari jina musoo naata naa a daani ko a ye a baa la le, a kana a faa, bari a se a futuu. So, a naata d'accord wo la, a naata jina musoo ɲiŋ futuu. A niŋ jina musoo ɲiŋ naata futuu, sanji 7 a niŋ jina musoo be futuuriŋ. I naata sunkutindiŋ fula soto, aniŋ kambandiŋ kiliŋ. Wo le mu i naata dinmusu fula soto, aniŋ dinkee kiliŋ. Wo dinkee kiliŋo a niŋ jina musoo ye meŋ soto, i ka a fo wo le ye Kadiri Ture. Wo Kadiri Ture, i la sanji 7 koolaa, Mori Ture naata a yitandi jina musoo la ko a lafita musu fulanjaŋo ɲini la meŋ keta hadamadiŋo ti. Jina musoo naata naa a fo a ye pour a ye ate kaŋo dii a la. Butuŋ a naata jina musoo ɲiŋ kaŋo dii a la teŋ ne, i la futuwo naata naa baŋ. Futuwo bandiŋo koolaa, jina musoo ɲiŋ niŋ dinmusu fuloo ɲiŋ, a niŋ wolu taata, butuŋ a naata dincewo ɲiŋ bula Mori Ture bulu jee, wo le mu Kadiri Ture ti. Wo Kadiri Ture, wo le mu Mori Ture diŋo ti, a niŋ jina musoo ye meŋ soto. Wo Kadiri Ture, wo naata naa dinkewo soto, a naata meŋ toolaa Ibrahima Ture la. Wo Kadiri Ture, wo le diŋo mu Ibrahima Ture ti. Wo Ibrahima Ture, wo le diŋo mu Afallaŋ Ture Keebaa ti. Wo Afallaŋ Ture Keebaa, wo le diŋo mu Seek Jaasoŋ Ture ti. Saa munta ko n ka Kadiri Ture meŋ fo, a niŋ jina musoo ye meŋ soto, wo Kadiri Ture, wo mu Jaasoŋ Ture mumu le ti. A mumu le wo ti. A mama Ibrahima Ture, wo wuluufaa le mu Kadiri Ture ti. Wo Ibrahima Ture, wo le ye ate Seek Jaasoŋ Ture faamaa wuluu, meŋ keta Afallaŋ Ture Keebaa ti. Seek Jaasoŋ Ture, a la musoolu, musu foloo, wo le mu, a la musu foloo foloo, i ka a fo le Jakabo Kaaɲi. Wo Jakabo Kaaɲi, wo fanaŋ bota Jaasoŋ Heeri Kundaa le. Komeŋ a baamaa bota suwo meŋ kono, a baamaa fanaŋ bota Jaasoŋ Heeri Kundaa le. A la musu foloo fanaŋ bota wo le to. A la wo musu foloo, meŋ keta Jakabo Kaaɲi ti, wo naata naa baŋ 1955. 1955 saŋo le mu a la wo musu foloo ɲiŋ naata baŋ. Kabiriŋ i ye a la maaɲoo bitoo ke doroŋ, musoo ɲiŋ maŋ naa baluwa, a naata baŋ. Jaasoŋ naata tara wo ɲaama, a maŋ naa futuu, fo siloo meŋ a naata musu doo ɲini, i ka a fo meŋ ye Manankasi Daabo. Wo le mu Sadibu Ture ɲolu faamaa ti, Sadibu Ture, Jalima Ture, Bakoto Ture, Fadabo Ture, yaŋ Fadabo Ture, aniŋ Jonfolo Ture, wo le mu wolu baamaa ti. Wo le naata ke a la musu fulanjaŋo ti, bari ate le naata ke a la musu foloo fanaŋ ti. Wo manaŋ a la musu fulanjaŋo, wo le mu Tumbulu Kaaɲi ti, Tumbulu Kaaɲi. Yoo, assalaamu aleykum kotenke wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa moolu bee kontoŋ minnu ye a loŋ ko i be lamoyi kaŋ. Komeŋ ŋa loondi daameŋ to nuŋ pour ka tenteŋ kacaa ɲiŋ na hani saayiŋ. Jaasoŋ, m be ka a moyi nuŋ ka a fo ko i la famili ye kulloo soto le. Kulloo meŋ ye a loŋ ko jinoo le ye a dii i la. Ŋa ɲiŋ kumakaŋo fanaŋ muta moolu bulu le, ko tooɲaa le maa kumoo ɲiŋ ti. Assalaamu aleykum. Yoo, kaboo moolu, jamaa moolu bee, taalibe dunkoolu bee, ŋa bee kontoŋ, be bee tentu la. Nte le mu al la taaliboo, al la dindiŋo. Meŋ keta jamaa ye n loŋ niŋ Biyaye le, bari Idrissa Biyaye. Bari Buyba, minnu ye n loŋ jamaa, Biyaye ye n loŋ wo la. Yoo, muruta naŋ koteke. Jaasoŋ na programoolu hani wo luŋ ko fo le siiɲaa yaate wo la n to baŋ noo la. A bi ko rek, waatoo doolu niŋ ɲaa soto keta, ke muru naŋ ke doolu dii ŋa minnu loŋ, comme mooroo ye a fo ɲaameŋ. Ɲoo loŋ na fanaŋ, doolu fanaŋ bi jee de, masha Allah. Wolu niŋ wolu ko n ko rek, moo si laa noo i la kumakaŋ, moo si laa noo i la le. Anduŋ i meŋ fo ye a loŋ ne, anduŋ fanaŋ, hani i be tooɲaa tanoo fo la, maaji ke i si a fo ɲiŋ seekoo la kuwo. Yoo, masha Allah. Jasoŋ na kuwo n te a baŋ noo la fo la, minnu lonta a la baluwo kono, aniŋ a la baluwo koolaa. Ala ŋa loŋ na a la baluwo kono, murta kono ka a la bo duniyaa fanaŋ, Ala ye londindi a la. Nte kondiŋo, luŋo sotota wuraarandiŋo. A tara komi mooroo ye a bankee nuŋ ɲaameŋ. Minnu fanaŋ ye a loŋ m be nuŋ Jasoŋ bala, a la balabato haajoolu minnu, nte taata loorii la. Yoo, luŋo sotota, a ye baato deemalaa naata ɲewo ti. Biriŋ ɲewo samba naŋ, bari a tara fitiroo mina siyo la. Yoo, a naata a fo n ye, ɲewo ɲiŋ, a ko ŋa a saamu, saamu saba ti. Biriŋ ŋa a ke jurumi saba ti. A ko n ye i ke keeraŋo kono, kiliŋ wo kiliŋ a ka a laa keeraŋo kono, ŋa kiliŋ wo kiliŋ ke mbuusoo kono. Biriŋ ŋa kiliŋ wo kiliŋ ke mbuusoo kono, a keta mbuusu saba ti. I be laariŋ palaa kaŋ, a ko n ye ɲiŋ duŋ, wo bi taa Kanikundaa le. A ye moo fo n ye jee, musoo le mu miŋ ye a loŋ ko a keemaa tambita le, a keemaa faata le, musoo ɲiŋ be furujaa kono. A ko n ye ɲiŋ duŋ bi taa wo le ye. A ko n ye ɲiŋ duŋ, wo fanaŋ, a ye moo fo n ye Sankuyaa. A ko n ye ɲiŋ bi taa wo le ye. Sabanjaŋo, a ko n ye Sooma Daabo Kundaa, wo bi taa la wo le to. Yoo, a ko n ye a dii moo la a ye a samba. A ye a fo n ye wo ɲaama, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ. A tara Alkuraan karandulaa to, biriŋ ŋa a samba jee, dindiŋ na moolu niŋ fondinkee la moolu, wolu bee janjanta jee le. A tuta keebaalu le la, keebaa ɲaa fanoonu. N fanaŋ buduŋ, n seeyaa diinoolu le la i ye taa bari. N fanaŋ naata ŋooma wolu la pour que a dii i la, pour ka a fo wolu ye ko kaari ɲiŋ samba. Biriŋ n naata, m muruta naa kaŋ, n ko saayiŋ de, m batu n faŋo ye a samba, n ka a kantu. M be daameŋ to moolu janjanta le. Fitiroo duŋ fele a siita. Ŋa caaboo ɲatoo ɲiŋ landi a bala. A ko n ye i faŋo bi taa? N ka a ye haa. A ye paasoo bondi a dii n na, a ko n ye taa. Bari m bi taa, ŋa a miira m maŋ saatewo kumbaŋ fitiroo wadanta. N futata, n jiita Karantabaa. A tara sila loŋ, m maŋ, nte faŋo tooɲaa tooɲaa wo tembo m maŋ Kanikundaa siloo, m maŋ a loŋ. Ŋa a loŋ ko Karantabaa de siloo bota jee to, bari siloo faŋo be looriŋ daameŋ m maŋ wo to kalamuta. Biriŋ n jiita Karantabaa, boosoo ye n jindi. A tara suwo kuuta le. Ŋa ɲininkaaroo ke moolu la, sila jumaa le ka taa Kanikundaa. I ko n ye, wo kuncamaaroo le mu de, a tara ɲaamoo be siyaariŋ, i ko n ye i bi taa la fo jeeri, siloo be wo to, i be soo la wo to. N taata, Ala ye a kendi, m be bero, m be bula manoo kaŋ rek pour que duŋ ɲaamoo, ka duŋ siloo ɲiŋ kaŋ ka taa. Moto tiyo fanaŋ naata. Parce que n niŋ wo benta sila kumbeŋo to, wo fanaŋ naata. A jenketa n ye faŋo, a be jenke la n ye, a lafita boyi la. Biriŋ a loota, a ko n ye ko, i bi taa muntoo? N ka a ye nte m bi taa Kanikundaa. A ko n ye, i bota muntoo? N ka a ye Buyibaa. A ko n ye fo mooroo le ye i kii? N ka a ye haa. A ko n ye yoo. A ye n samba. Kanikundaa, mooroo ye n kii miŋ kaŋ. Ŋa a loŋ ko a keebanta de, bari a la koridaa de m maŋ a loŋ. Biriŋ wo kewo ɲiŋ ko n ye i bi taa Kanikundaa, n ka a ye haa. A ko n ye sele. Biriŋ a ye n selendi, n naa bi taa, a ko n ye i bi taa koridaa muntoo? Biriŋ ŋa koridaa ɲiŋ fo a ye rek. A ko n ye, ŋa jee loŋ. N ka musoo ɲaa, keemaa luu banta, a maŋ mee a be furu jee la. A ko n ye, ŋa a loŋ. A ye n samba woo to. Biriŋ ŋa ɲewo ɲiŋ dii jee, fo a banta, a ye n selendi koteke. A ye n samba misiroo to, a ka a suulata feŋ ne la jee. Biriŋ a taata misiroo to, n bota jee to, a ko n ye, n naata, a faŋ, n ka n bi taa Sankuya le. N ka n ɲanta taa la Sankuya fanaŋ. A ko n ye, nte faŋo n bi taa Sankuya le, n bi taa Jaara Sooma. N ka n fanaŋ n bi taa Sooma le. A ko n ye, yoo. A ye n samba Sankuya fanaŋ wo suutoo. Biriŋ a ye n samba jee, n bi taa kordaa miŋ to, n mooroo fanaŋ loŋ, ate le ye n samba fo jee, ŋa ɲewo dii jee. Biriŋ ŋa ɲewo ɲiŋ dii, n taata misiroo to koteke. N bota woo to, n taata Jaara Sooma, Sooma Daabo Kunda. Biriŋ ŋa ɲewo dii jee, a taata misiroo to. A bota misiroo to koteke. A ye n samba naŋ fo boosu gaaraasoo to. Biriŋ a ye n samba naŋ fo boosu gaaraasoo to, a ko n ye, n ɲanta muruŋ na Buyiba le. A ko n ye, bari n be daameŋ ne, sansoo, niŋ a ye n samba Buyiba, a te a si ke noo, a te muruŋ na naŋ. A ŋa kalee kodoo 15 bondi. Wo tumoo Sooma niŋ Buyiba teemoo, a si ke noo niŋ a siyaata dalasi 2 loŋ walla dalasi niŋ tala. N ka a ye, i too duŋ? A ko n ye, hani. A ko n ye, a fo mooroo duwaa n ye rek. N ka a ye, yoo. Bulon a maŋ a too fo n ye. A ye kodoo dii n na. N taata n duŋ, fo n dunta boosoo la, a be looriŋ woo to, fo boosoo la naata wutu, a taata. Biriŋ n naata, n futata, Jaasoŋ ko n ye, i naata? N ka a ye, haa, n naata. A ko n ye, a ke kunta. A ko n ye, a ke kunta. A beteyaata. N ka a ye, yoo. Yoo, wolu bee mu kaabakuwo ti Jaasoŋ na programme to. Niŋ doolu la kii la siyaaroo munu, wallaahi, miŋ maŋ ke Jaasoŋ ti, ŋa a loŋ ko a bee be ke la n bulu siŋ na taamoo le ti. Ɲiŋ kaabakuwo, Ala te wo ke la n ye jee, a te feeyaa la. Jaasoŋ a ke i kii la, i niŋ miŋ ɲanta i samba la, ye i niŋ wo boole, ite te feŋ kalamuta la jee. Yoo, wo tumoo Jaasoŋ na moo kendeyaa, wo bee ye wo loŋ ne. Niŋ minnu fanaŋ maŋ a loŋ, ŋa a miira ɲiŋ kumoolu meeta fo la, i be Jaasoŋ na moo kendeyaa, i be a loŋ na le, anduŋ i be laa la moo kendoolu la kendeyaa fanaŋ na, aniŋ i la kaabakuwolu. Kaatu i niŋ Maariyo ye ɲoo moyi. Joŋo duŋ, niŋ a niŋ a Maariyo ye ɲoo moyi, Ala ka ke a ye kuwo bee le ti. Haa, ɲinnu keta le, ŋa wolu seedeyaa, aniŋ doo kotoolu minnu ye a loŋ ko, komi mooroo ye a fo ɲaamiŋ, lonkuwolu siyaata le. Bituŋ fo ka ɲoo lamoyi rek. Haa, niŋ doo ye a taa fo, miŋ loŋ a ye a fo, a ye i lamoyi doolu fanaŋ na, doolu fanaŋ ye a fo, maa shaa Allah. Haa, doolu bi jee wo le miŋ loŋ, ntelu maŋ wo loŋ. Bari daali kuwo doolu soto le minnu ye a loŋ ko n fanaŋ ye i loŋ, n si i fo, n yitandi noo. Haa, Alamaa Ala ye n so saabu ɲimma, Alamaa Ala ye n bee la haajoo jaara. Haa, Jaasoŋ na kaabakuwolu siyaata le, biriŋ buŋ faŋo kono jee, aniŋ dulaa koteŋ to, maa shaa Allah. Alamaa Ala ye a barkoo tunto, Alamaa Ala ye a barkoo boŋ n kaŋ naŋ. Ala ye kayira ke n bee muumee ye. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Yoo, ali baadiŋ maa.